Gadu Buku da hii sembe. An toobi un gaandi naso un pei foluku. SBG, di kamian ka de ta puu Gadu Buku a peipei tongo, ta tya di woutu u Gadu ko zuntu a hii sembe. De ta du peipei sondi di nama a di se u di woutu u Gadu. SBG ta biibi a di kaakiti u di woutu u Gadu. Taa di woutu feen ta tya tooka ko a libisembe. Taa di woutu feen ta tya tooka ko a hiniwan sembe. Noo di tooka aki ta de u si a di libi, a di pakisei, ku di nyunyun fasi u du sondi kumafa Gadu ta meni. Ma u wanwan an sa du en. U abi yu heepi fanowdu u di wooko aki sa go dou. Feen mbei u ke hakisi i fii toon wan u dee sembe di ta heepi SBG ku moni. Te i da di moni fii, noo a di fasi aki i ta heepi u paaya di woutu u Gadu a Saana Konde. Te i ke sabi moon hia u dee sondi SBG ta du, ku di fasi fa u ta du de, naso a di fasi fa i sa heepi SBG, noo beli a di telefoon nombu fuu. Naso manda biifi ko a di email adres ku dee social media kanaal dee i ta si nownow.